Oda dibuha, praga balbal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Badal pabatarang ya na pulu ni Mauri, mala dekata habaya. Ale Ama, ta dal ngare ni Mauri hukaritu, mapamalangu gina ngaramu bang pawa gama ta lara muru kuma. Lali raha meya na pa ai pa namu ngumu. Yaga ma buhang yala parangu ya na pulu ngumu. Tulu gama kama pahalaku ya ta muru kuma. Amin. Oda dibuha, na pulung na parang da tarahna ya wal na ta renungan wasiya. Na judul na Kanyuru walung le Mauri. Na pa ita da ta Mazmur 111, bajar 5, na mamina na linguna. Na wonya kanyuru na tau na ma madauta nya Mauri. Oda dibuha, ainya na jajaring restoran na ngara na Chick-fil-A, na papakidi na Truett Cathy. Mana wulak ya na usaha na, na bisnis na, toni makene duna na tokong na, na restoran na ta la'migu. Lumpa tarahna ya, Cathy duna ya, dana mula, dana pula manya na la'migu. Na papangada ni Cathy, na la'migu raha ini ba pajang, walung ta parama, ya garah yala ne ba habayang ta gereja. Batu harani balik duna, rihi manua tuna ya, na pareta ni Mauri. Na namu ya na la'migu, na Sabat, na pakahina Mauri, duma na toharan, bana ibadah, bana habayang. Cathy duna ya dan pangada mana, bana kurang na pakolna, ngera na bana toni ya na tokong. Taka rihi manua tuna ya Mauri, na penya na kanyuru duna, wal na le Mauri. Na pulung na parang da tarahna ya, oda dibuha, na pataka yalanya, na ngera ni pemazmur. Pan pani yala ya, na lima langu na le Mauri. Na pangada wainya, gahamanai na Mauri na ma lalabur ya na pa ai, na pa namung na ta muru kuna. Na haila na, na lima langu ni pemazmur, pana lodu ngera na, na parama ni Mauri ta muru kuna. Mauri na pa ai, na pa namungu, na ma namu ya na pajajung na, lodu palupangu. Mauri na mawong kanyuru, ta tau ma manua tunya Mauri. Na makarada kli Mauri. Na tau na manua tunya Mauri, na kolinya na kanyuru. Na kolina na auhu raka a. Oda dibuha, na pulung ya na pataka yala duta. Kapik namu ya na kanyuru wal na le Mauri. Dakar na na makang mada, na cani da, na peng da, batu kolung. Taka na pa namu, na pa ayung ni Mauri. Yeya na mawoda kanyuru. Taka na dang na tau. Na madama tau nya wili na, na papareta ni Mauri. Na mapahalaku ya na majala, duma na kakulu waing bawin. Na dang na mabulanya na pa namu ni Mauri ta muru kuna. Ngera kane ka bana tomanya na kurang yapu ta lara muru kuna. Mula na nau mala dekata na mbali ya Mauri na marada pawada, na mawode na kanyuru. Mata manua tunya Mauri ta muru kuda. Amin. Mala dekata habaya. O Mauri, rangu meka na pulung umu, na mapanamu gama ka mapeku manua tugu au Mauri. Au daba bali ya na maputa ruya na muru kuma. Au bali pa mawo game na kanyuru ta muru kuma. Da na makang manyiya mamaki, taka makang mo au Mauri, ni matome ya, na lana ya, taka wali na bolu dabana, na mainya ta muru kuma. Mula mo au Mauri. Amin. Ol da buha, de na au na kena pulung na parang da tarahna ya, namu ya kata like, subscribe, kata pari ya ta ol dang.